Hirjir hirdun tu lo te prek dak tha. Are cheton we der so. Mo same por nangpi thu der lo jo. Nahang su lem der amat pu por te ba. Laso aphi ke ai. Ake hai on Teron ta vangi bu sining thelo. Panta pairi lo. Ta ajan no, dak kadokave pini Mahong Dejua along kepadopon DKAD ingkung ho di, labangso semi final round along nangkephapon apot choro lo, lapen dak kadokave arat teman same dak kachetudun theklongpon ning arong pik lo. Hirjir hirtha pu ta kethekpik lo pu kali. Sapso bak hirpon po ho. Kanghon ahirjir si hirponji. June juno ta arjudun tame, arjun tung te te no si tok heta cho. Lalo. Ahirjir lo pu lo ho. Kachimang huthulo neke. Kachimang huthulo neke. Mangmun kaheman ma. Komat ne nangkidit ta, kesodak ebang kereng lo ma. Ai, chipu thek te pin halo. Komantu si la ne seng arlo uli so nangkeja. Hala kanghuji kemon e aplipli aphan chethe kipithule arveng non kachipur keme doyat jo. Jaho langthati ingjar tanglo. Nonke khang un-elo bonde. Kaphere so ta do. Katapli ta dumeng bathing diktik anta. Nang birta le lomso kelongle. Thengtut si kemanji an bak mati jo. Lale sarti inghun papanglu si. Mantune ruwek kevang ason angden thekthe. Komat chinglo mana? Ne chethe anta nangle kipulote chonrok kahodai de jikar i. Kanghon pu lahenlo mana? Nang sarti pen ne sarti hini komantu neke chepathenglo no longlokte. La ne non kehir ahirjir sang ta ove atomo pen langpum ini. Kechenglo bon, kechenglo bon. Chenam ta nangphan kanghon dokoklo kali mane. Ahirjir amen ta nangphan kanghon dokoklo kali mane. Choro lo.